Dvdv̀m vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 2 tut 36 kèní 40 dòng taq kèní íe. Vrá yashvr dvcì pv̀n we angcèmè í we kàdvdutshú Aná tǿò we shaqré tiqmè v̄le. Ang nø shvzø̀ngshì bǿì we mèpvng shvngøtnǿng v̄l dv́ngí ang chø̀mpèshì nø 84 nǿng høq vtna we mèmà tiqmè íe. Ang nø nongø̀m tìngnù kèní màléshìshaq v́mpà gø màv́mv́m vnvtshì nø vjú røt nò weí vyv́ng yaqdø̀ng gvray kaq dvzø̀ mò we tiqmè íe. Wervtø̀ taqni ang gø weyv́ng gung lúngì nø gvray kaq oqà wà taq sórí Yerusalem rì chutchv́ng daqò we svng nøt vlúmshì nø tàdáò rì í dv́ngte kaq cv̀mré gǿ dvng shǿn mànò we Yosep nvng Mari nø vkàngpè dvrá dø tiqdvchá pv̀n vrv̀m cv́n dvgøm bǿà dv́ngí Galili rvgaq Nazaret mvrìng svng vtá ngá mì. Cv̀mré pè nø té mv̀nshì lúngì nø cìnnøt rálnøt zø̀ng taq sórí nònggùn kùngà gø káng mv̀nshì lúngì. Vrá gvray ang jejú nø ang mvdv̀m mø vhvpme. Dèni tá bǿshà we mòngkà taq nø kv́m vsvng rì nø gvray nvng vrv́m rá dø zúnshìlv́m, Kristu taqkèní zúnshìlv́m, gvray nøt cv̀n nø zúnshìlv́m Yohaní nònggùn zì nø dvshvt we mòngkà íe. Tiqni mvdv̀m tiqni gvray nvng té vshákéì weí gvrayí shvngøt dvtú dø zúnshìlv́m rvt dèshvtni we shá lúnshìe. Kv́m vsvng rì døngku vdòng màrv́m màrá we lvpat taq dvciq lvpat døngvng we gvray vdùng taq lvpat vrv̀ngshì lúnlv́m rvt dèshvtni we íe. Dvbùshv̀ngkà taq svmaré tiqmè kàshvbóng dvtà nò we vsvk vpat té lúngì dø tiqdvchá pvlacè lvp taq gø té tǿng kúmcøp nø vnvp lúngì. Ang nø vsvk 84 nǿng dv́ngte nongø̀m chø̀m taq màv́m vnvtshì nø nongø̀m yv̀ngì. Chutchv́ng kàngpè svng cà dvzaqshì nø zúnshì yv̀ngì. Wervt gvray angcè lòngzàcè svng ang vdèí yv́ng lún yv̀ngà. Wedø yv́ng lún bǿà kvt dvbø̀ we nøtní lòngzàpè Vkàng Yesu nø ngàò chutchv́ng ang kàngpè íe wa nø vchv̀ng yv̀ngà. Dvgá vsvng rì kaq gø dvshv̀ng yv̀ngà. Nøngmaq shvngbe gǿ yamè í dv̀ngwa pvlacè dv̀ng taq té tǿng kúmcøp mì nø kv́mv́m vrv̄m we rvcv́ngcè shvla ílv́m rvt dvzaqshàí wvng nø nònggùn zim yønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt lòng laq tuq daq.